Liangrongme chuna rehei, dai besap ge anui sap lai, chau lungning ge te ze anui kat tew lai. Dai besam ze anui ’ngking lai, anui chau chai sui tet lai, chau ne kanzeibe, kankuibe chi ta da. Kat tew ra rangki bibi, ngusia bibi, dai rasam anui ’mpau ra lau. Hei a zat menung gau, chuna du bam rei mei, mi duang ga lei, aigum nung dau lak lei. Zeliangrongme ning gai ne lau, chau ne nui ze ning gai ha lai. Hangsame hap bam, hangsame nui ze bam, anui kat mak mei, chau ne hap ha lai, chau ne nui ha lai, Zeliangrongme, ze ngau mi lung mak. Aige, mina hangserukme bau du ze, anui misui siabe, zai ki, penui kibaume ze, anui misui siabe, zai penui kibaume dage, anui haimena, anui sam ze la lei ze, namai anui candlelight vigil in memory of the six Naga victims, standing in solidarity with the bereaved families and the Naga community. Hebe za, 13 May keu ge, anui Zeliangrongme, mina hangserukme du ze, Kukibe ne, abduct tew ni da, chize, Leilong village, bai, Leilong baitei, keloa gene, penui du abduct tew ni da, zai penui hangserukme bau du ze, kareu mai June keu ge, penui pum ze, ngau ka dai lei. Zai penui pum ze, ngaube ze, ziemmena helui lung makbe, anui nguai lak langbe, mi ning chang lakbe, tâtew gene, penui peirei ge, tâtew gai ze bam ziegene, anui lung ngai lakbe, namai tingnei mpui ge, anui haimena, Zeliangrong gu CSO me leine ne, aige wang dui lu ze, penui kibaume ze, anui sui siabe pei ge da, zai penui kibaume dage, anui lalhei ze, anui, Zeliangrong CSO Assam lam gene du, penui dage lalhei ze, tei hai dei. Daze, chuna hiangge, samsap za, sawai ra da, zai, chuna ge tei ze, mipau, Reverend Adua ne tei ze kakun ni kama ni. Ke, ya ni roge kame na ran bei sa si ze kakun ni, da ni ni le ni ko ne kama na ran ki. Tingwang, tingnai dei kenambe peu. Deireige nang ne keta leine tewai ze, ibe, anui nguaheu ze bam ra hangge tewai de lei. Kane mai deirei ze, kebam kesiabe bam chang di, kemang bam chang di, deirei ze, kaudi bam chang di, ziegene mai ge, anui zatme, anui ram ge, kahereube kangge, kawai ze, aige anui puiname, anui Zeliangrongme mai ba di dage nai kari kake kesiabe tewai ge de tingnai ge Amuibe ge, mi keleu kebabe ze ntau ze, anui wang di ze, pidi ze. Madau ga aigumbe, ahapbe, kadesetbe, ze, di gu lei, ze nang ne kabuibe ze. Ze medau du, bam ra hangge nang ne helung ge, helung ranchibe benai, nang ne kangabe de, nang ne pei gai lau. Dezaine, anui dagene, keseibe du tew ndai ze bam ra hangge, nang ne kangabe pei gai ze. Deirei ge, kesiana makane kine dui ze bam gu lei. Ning hera leu lei. Zeliangrongme ne mai anui, mi hangrun ne ning di lu ze, anui kat tew bambe ze chekeu di lei.